اس ویلے میں موجود ہاں منگلا ڈیم نے ایریے وچ۔ منگلا ڈیم نا پانی بڑی تیزی نال نیچے لہی رہیا ہے۔ زمیندار لوگ جتنے آئے نا، او تاں بڑے خوش ہے، کیاں کہ انہاں لوکاں اس ایریے وچ راہنیاں ہیاں کنکاں۔ اے سپیشل اساں تروڑا بنایا ہوا ہے، اسے اساں باہنے آں دانے، چھانٹا ماری رہے باڑی وچ۔ اس باڑی چ پانی کھلتا وا تاں بھاپے ہوراں راہی ہے اتھے کنک۔ گھر اساں نہانے آں ٹینکی آلے پانی، تے تھر تھر کمنے آں۔ تاں اے اوپن باڑی ہے، تاں باڑی چ وی پانی کھلتا۔ کیا پانی ملی؟ ملی کیا آخنی؟ ملی ہے ہی کوئی نہیں، ساری کروڑ۔ سہی نیچا بھیجنا چاہیے نا، ہور تھوڑا۔ راشد شبیر۔ So if you don't know by now, then you should probably get familiar. السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ ہن تا حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ اس ویلے میں موجود ہاں منگلا ڈیم نے ایریے وچ۔ منگلا ڈیم نا پانی بڑی تیزی نال نیچے لہی رہیا ہے۔ زمیندار لوگ جتنے آئے نا، او تاں بڑے خوش ہے، کیاں کہ انہاں لوکاں اس ایریے چ راہنیاں ہیاں کنکاں۔ تے کنکاں نا سیزن آلموسٹ ہی ختم ہونے آلا ہے۔ زمینداراں کول ہور 10 تو 15 دیہاڑے، 10، 15 دیہاڑیاں چ او جتنی کنک راہی سکنے نا، او اس ایریے چ راہی سکنے۔ او اس ایریے چ راہی سکنے جتنی کنک انہاں راہنی ہے۔ اس تو نیچے پانی ہی پانی ہے۔ پانیاں نی سپیڈ انتہائی سلو ہے۔ پار تساں کی تھنپال دربار نظر آئی رہی ہوسی ہے، جیڑی اس ویلے اجے منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ہے، او باہر نہیں نکلتی ہے۔ تاں پانی جس سپیڈ نال لہی رہیا نا، تاں ہور مہینہ اے دربار پانیاں نے اندر ہی رہسی ہے، باہر نہیں نکلن لگی ہے۔ اس تو اپر اے ایریا نکلتا ہے باہر پانیاں سوں، جیڑا نہ ہونے نے برابر ہے۔ منگلا ڈیم نے ایریے ڈڈیال نی جتنی زمین اچھنی نا، اے اس نا 5 تو 10 فیصد ہے۔ اس ایریے چ کنک نہ ہونے نے برابر رڑنی ہے، کیونکہ اس ایریے چ زیادہ آبادی ہونی سی، اٹاں بٹے پے ہوئے، تاں جتھا کنک رڑنا ناممکن ہے۔ یہ باڑی کل پرسوں ہی نیچے لیتھی ہے۔ اس ایریے کچھ لوکاں چھانٹا ماریا ہے۔ اور اس تو اپر ایک دو باڑیاں ہیاں، انہاں باڑیاں وچ کنک راہی جاسی ہے ٹریکٹر نال۔ او انتظار کیتا جائی رہیا کہ باڑیاں او سکن ہے، انہاں وچ ٹریکٹر پھیریا جائے، پھر اس تو بعد چھانٹا ماریا جائے۔ پر اگر انہاں باڑیاں کی ریسٹ دتا جانا تاں پھر اے کنکاں کافی زیادہ لیٹ ہوئی جاسن۔ اس نے وچ میں چیک کری رہیا، کوئی چھانٹا وغیرہ کوئی نہیں ماریا ہویا۔ اسی کنک پھر ٹریکٹر نال ہی رڑسی ہے۔ اسی تقریباً 10 تو 15 دیہاڑے چاہیے نے سکنے واسطے۔ تاں اس ویلے کنکاں سیزن ویسے بھی اینڈ لگا ہوسی ہے۔ اس تو اپر ایک باڑی میں چیک کیتی ہے، اس نے وچ پاپے ہوراں چھانٹا ماریا، تاں کجھاں جاں اتھا کنک جمی رہی ہے، تاں کجھاں جاں چ پکھیرو کھائی رہے۔ کیونکہ جسا یہ چھانٹا ماریا جانا تاں اس نے بیج باہر ہی ہونے، او اندر نہیں جانے۔ زمین نے اپر تساں کی دانے ترنے نظر آئی رہے ہوسن، اور پیر بھی پرندیاں نے لگے ہوئے نظر آئی رہے ہوسن۔ جس نا مطلب یہ ہے کہ اتھا پکھیرو پھری گئے، دانے کچھ نہ کچھ کھائی گئے۔ اس زمین چ دانے جڑے سٹے گئے نا، او کل یا اج ہی سٹے گئے، کیونکہ اجے انہاں نیاں جڑاں نہیں بنتی ہوئیاں۔ جڑاں 2 تو 4 دیہاڑے بننا شروع ہونیاں ہیاں۔ جڑے بیج صحیح ڈبے نا، انہاں وچ جڑاں آہستہ آہستہ بننا شروع ہوئی گئیاں۔ مرغابیاں اتھا پھری گئیاں، دانے کچھ انہاں کھادے، تے کچھ اتھا ہی دانے۔ تے انہاں باڑیاں چ دانے اتنے پھینکے جانے نا کہ اگر پرندے کھائی وی جان نا، تے جڑے دانے رہ جان نا، او مولی اچھن۔ جس طرح نارمل باڑیاں سٹنے نا، اس طرح نہیں انہاں چ سٹنے۔ انہاں باڑیاں چ گھنے دانے سٹے جانے۔ زمیندارا شروع ہے، پاپا لگے ہوئے ڈیماں نیاں باڑیاں وچ، تاں باڑیاں پٹی رہے، چھکو چھک جائی رہے پاپا، پچھے تکی بھی نہیں رہے۔ اتھے آ کے باڑیاں چ بتر ہے، تاں باڑیاں صحیح پٹن ہونیاں پئیاں۔ اپنیاں باڑیاں چ تاں لوگ کپی تے کھائی رہے، اتھے کنکاں ہن رڑنا شروع ہوئی گئیاں۔ او وی اجا زمیناں ہن پٹی رہے، رڑنے جیاں لو ہوئی جاسی ہے، کیونکہ ڈیم نا ایریا تے ڈیماں نا اجا پانی لیتھا ہے کل پرسوں، او پانی اجا ادھا اگا جائی رہیا ہے۔ انہاں باڑیاں اجا پانی نہیں لیتھا، انہاں باڑیاں چ پانی لہسی نا، اس ویلے کنکاں نا سیزن ہی گزری جاسی ہے۔ اے وی باڑی اجا پٹی رہے، اس نے وچ کنک نہیں رڑی ہے، کنک رڑی بھی ہونی سی نا، چھانٹا ماریا ہویا نے۔ چھانٹا اس باڑی بالکل اجا ماریا ہی کرنے۔ اس اجا باڑی کی نرم کری، تاں بعد ہی اسن پھر پاپا اور چھانٹا شانٹا مارسن۔ اس ایریے چ اجے زمیناں تھوڑیاں ہی رڑیاں ہیاں۔ او اے لا اپنا حصہ رڑیا، اسی سیج تک کنکاں مولی آئیاں۔ اے جگہ سی تھوڑی ڈونگھی، تاں اس نے وچ ہن باڑیاں لین ہونیاں پیاں۔ اے باڑیاں صحیح نظر آئی رہیاں ہوسن، اے 8 تو 10 باڑیاں لین ہوئیاں ہیاں۔ تاں دو چار ہور باڑیاں لین ہوسن، تاں انہاں ہی کنک رڑسی ہے کل۔ او اگے باڑیاں جنہاں ہی پانی لیتھا ہے، او اجے گلیاں ہیاں، انہاں ہی کنک رڑنے چ کوئی امکان نہیں ہے۔ اس واری اساں پتہ لگی رہیا ہے کہ ڈیم نے ایریے کنکاں گھٹ ہی رڑسن ہے۔ تاں اس تو اگے تساں کافی چلے جاؤ ہے تاں کنکاں رڑیاں ہونیاں سن، پر جنوں اساں کی میدان صاف ستھرے ہی نظر آئی رہے۔ حالات اساں کی لگنے کون کہ انہاں چ کنکاں رڑسن ہے۔ اج بڑے خوش لگنے ہو۔ خوش ہے، بس زمینداری شروع ہے، باڑیاں بیلی ہوئی گیاں۔ سائیں شکر کیتا ہوسی کہ دو چار باڑیاں بیلیاں ہوئیاں۔ شکر ہے، شکر ہے، جنوں تاں لگنی نہیں سی اتنی امید، تے فی الحال پھر بھی شکر ہے، الحمدللہ۔ اللہ پاک نا جتنا شکر ادا کیتا جا گھٹ ہے کہ انہاں موقع دتا ہے کہ انہاں باڑیاں چ تے چلو کنک رڑی رہی ہے۔ بالکل، بالکل، شکر ہے اللہ۔ اس واری اساں چیک کری رہے کہ پانی بہت سلو لہی رہیا۔ ہاں، سپیڈ واقعی بھی جنوں لوکاں نی امید آسی کہ او ٹیری جیاں لوکاں نی امید آسی، تے او کونی، اللہ نی طرفو۔ امید میں جنوں لگنا دربارہ تے کڑی بس ہے۔ ہاں، او دربار بھی تقریباً دربارہ تک امید ہے جنوں۔ تاں ہور کتنے اک دیہاڑے رہ گئے کنکاں نے؟ کنکاں نا ہن 12ویں نی لاسٹ، تقریباً 20، 22، 25 تک جڑے نے رڑسن۔ کیونکہ اس تو اگے جڑیاں کنکاں رڑنیاں، انہاں نے پھر قد ہونا ہی کونی، تو سٹے بھی کونی ہونے۔ ہاں، پھر ڈوبنے دا خطرہ ہونا پھر۔ ڈوبنے نا خطرہ ہونا، نال مولیاں کوئی قد نہیں کرنیاں آئیاں۔ وہ پھر پتہ ہے وہ پکنے نا زیادہ چانس نہیں ہونا۔ تو باقی جو میں چیک کری رہیا، کچھ حضرات آئے، باڑیاں شاڑیاں پٹی رہے۔ ہاں، لگے ہوئے دنیا رہنے پئے، کوئی رڑن گیا تو کوئی رہنے پئے۔ تو تساں اے جو انہاں باڑیاں جی کنک رڑی رہی ہے، چھانٹا رڑی رہی ہے، کس طرح رڑی ہے؟ اے ہن چھاٹا تے پھر لیساں، پھر اک واری چھاٹا مارساں، پھر لئی تے پھر جڑا ہے نا رڑن جاسی۔ مشیناں دا نہیں رڑنیاں اے ہن؟ نہ، نہ، اے مشیناں والا سسٹم وہ اپر ہے۔ انہاں یہ ہے کہ تھوڑا، ہاں، سوکی شوکی ہو جانی ہے، بالکل۔ اسی خشک چاہینی ہے زمین۔ ہاں، یہ نہ پر اے ہے کہ باڑیاں، اے پہاریاں ہی ہیں۔ اے پہاریاں نیں، تے ہن جڑا ہے نا بتر شتر ول ہے، تے پانی ہے نا جڑا ہے نا صحیح نا چوسیا ہوا پانی۔ کچھ اساں چیک کری رہے ہیں کہ اتھا بندے صرف چھانٹا ماری رہے۔ ہاں، او چھاٹا اس مارو ماری رہے کیونکہ او اک تے خرچے تو بھی بچی جانے، تے دوا نمبر ہے کہ او اگر لین واسطے چھوڑو پھر کم لیٹ ہوئی جانا، پھر جڑا ہے نا وہ سے باڑیاں نا جڑا راہنے دا ٹائم ہے او ختم ہوئی جانا۔ تو انہاں باڑیاں کی نہیں چھانٹا ماریا گیا پھر؟ یہ جڑا ہے نا انہاں واسطے تھوڑا ٹائم ہے سی اس مارو۔ تو کم اتھے ہی پہنچی گیا ہن۔ اے کل پرسوں رڑسن تاں او اج رائے تے جلے۔ برابر ہی سمجھو، ہاں۔ او لیٹ مولسن۔ او نہ کہ اگر اس نے برابر چھوڑو پھر او ملو لیٹ ہوئی جانے۔ کنکاں شنکاں رڑی رہیاں۔ اے دربار اتھن پار آلی، اتھا تکڑی کنکاں اساں کی رڑنیاں دسنیاں پیاں۔ تے اس تو اگے جنوں خان صاحب پلونی ہے۔ ہاں، اس تو اگے پھر مالا نہ جنوں موج ہی ہے۔ ہاں، جنوں اگے پچھاں نہیں جانا پین گیا، اتھے ہی ہے۔ ہاں، اتھے ہی، اتھے ہی۔ پرونی جنوں ماشاءاللہ صحیح ہوسی۔ کھلی ہوسی اے۔ کھلی۔ اے باڑی بھی تازی تازی پٹن ہوئی ہے، کوئی 2-4 منٹ ہی ہوئے پٹن ہوئی ہے۔ اے پاپا پٹی نا تاں او اپر گئے، ہن اس باڑی چ کنک رائی رہے۔ تے بینچ اساں کوشش کیتی ہے کہ اچھی نسل نا ہوئے، اور صاف ستھرا بینچ ہوئے، جسے کنک مولے نا تاں صاف ستھری مولے، اسی کوئی جو نہ ہوئے۔ اور اس نی روائی واسطے اساں ٹریکٹر بھی اچھا آندا ہے، تے کنکاں نی روائی واسطے بھی اساں بندہ صحیح لوڑی تے آندا ہے کہ تھکے نہ۔ اے کنکاں نی روائی بڑی مشکل کم ہے، اس واسطے اساں کی بندہ چاہینا ہونا ہے صحت مند۔ پاپا او لگے چھانٹا ماری رہے باڑی وچ، تے بینچ انہاں رکھیا ہوا ہے تیز، اس طرح تیز نہیں رکھیا جس طرح اتھا اس باڑی سی، اتھا کہ تھوڑا جہا سلو ہے۔ انے پکھیرو کھائی بھی جان نا تے باڑی چ فرق نہ پئے۔ اک تے چھانٹا رڑی رہیا، نال ہی ٹریکٹر چلی رہیا، اس تو بعد صرف اک چھانٹا رڑی رہیا اور اک مشین نال کنک رڑی رہی ہے۔ دانے ہن اساں بان گئے جی دوسرے تروڑے وچ، کیونکہ او تروڑا چان نہیں ہونا۔ اے سپیشل اساں تروڑا بنایا ہوا ہے۔ اسے اساں بانے دانے تو بعد وچ مارنے آں چھانٹا۔ اے ہے کہ چھانٹا مارنے وچ ایزی ہوئی جانا ہے بندہ۔ واہ خان صاحب۔ خان صاحب چھانٹا ماری رہے جی۔ باڑی نا آلموسٹ ہی مکائی ہوئی ہے، تھوڑی جی رہ گئی ہے۔ ہن بڑے خوش لگنے کیونکہ پریشان سن۔ انہاں سمجھا سی یہ باڑی مکن نہیں گئی ہے۔ جس طرح ہن باڑی اینڈ لگی ہے نا تو پاپا ہور کوئی خوش ہوئے۔ ذرا شام نا ٹائم ہے تو پاپے ہونا آیا، نیرا پئی گیا تو گھر نہیں بڑن دین گے۔ تو انہاں تکیا کہ باڑی مکنی بھی آ، تے انہاں نے ساہ چ ساہ پیا آیا کہ اج روٹی گھیو نال لبسی اے، او بھی دو دو چپڑیاں۔ واہ خان صاحب، بڑے خوش لگنے ہو۔ بس کم نیڑے لائے۔ ہاں، روٹیاں لبسن نا دو چپڑیاں، واہ۔ ماشاءاللہ جی، خان صاحب چھانٹا ماری رہے۔ اے ہے کہ بندہ اتھا اے چیز سکھنا ہے کچھ نہ کچھ۔ اساں چھانٹا مارنے آں، کچھ بینج اتھا ٹہنے تے کچھ اتھا دینے۔ تے جگہ وی خالی ہونی ہے۔ اتھا ہے کہ اساں چیک کری رہے ہاں، جگہ صحیح پرون ہونی پئی ہے۔ تے چھانٹا وی اچھا ماری رہے، کھلے بینج سٹی رہے۔ اے وی سویلے نے لگے ہوئے تے پیر انہاں نے وی ٹھڈے ہوسن، اگے ملی چ وی ماری آئے چھانٹا، انہاں نے پیراں سوں اساں کی پتہ لگی رہیا ہے۔ کمنے ہوسن اندروں۔ اتھا تے آسرا دتا ہوا ہے نے۔ تے خان صاحب، ملی چ وی چھانٹا ماریا نے، کوئی ماریا نے؟ ماری رہی۔ کیا بانی ملی؟ ملی کیا آخنی؟ ملی ہے ہی کوئی وی ساری، 1 کروڑ۔ سائیں وی نیچا بھیجنا چاہی نا ہور تھوڑا۔ ہاں۔ سو ٹھڈے نہ ہویا جا وی۔ ملی نا پانی بہت ہی ٹھنڈا ہونا ہے جی، گھر جاؤ نا تو بندہ کمنا ہونا ہے۔ انہاں ہن گھر جائی تے گھیو نیاں روٹیاں کھانیاں، انہاں ہن کمنا کتھے آ؟ اگر کمنا شروع نہ کری کندا تاں فر گھروں روٹی نہیں لبن گی ہے۔ او اساں سوئی بخار چڑھیا تے گھیو چنگا نہیں صحت واسطے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بھاپے ہوراں فائنلی ٹریکٹر اپنا باڑی سٹی اڑیا۔ باڑی نی روائی ہوئی گئی ہے شروع ڈیم نے ایریا وچ۔ انہاں اے باڑیاں مکانیاں رات ہونے سوں پہلوں۔ اساں وی ایہہ آخنے آں کہ ڈیم لہے تاں منگلا ڈیم نے ایریا چ کنکاں رننا شروع ہون کہ علاقے ایریا نی رونق ہوئی جانی ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ کلوٹیاں وی دانے پئی جانے اور کسان خود کفیل ہونے اور انہاں نا زیادہ سے زیادہ دل کرنا اتھا کنکاں راہنے نا۔ اگر ڈیم لہی نا، ڈیم چڑھی اچھے تاں پھر ذرا انہاں نقصان ہونا تاں کساناں دل کون کرنا ہے کہ کنکاں اتھا راہو ہے۔ انہاں دل اسے ویلے کرسی ہے جسے انہاں کی انہاں باڑیاں چوں کچھ لبسی ہے۔ انہاں باڑیاں چ ٹریکٹر وی ستا ہوا چلنا ہے۔ نارمل باڑیاں جاؤ سا، انہاں چ اے ٹریکٹر اسے چلنا ہی نہیں ہے، نہ ہل چلنی ہے۔ ٹائر ہی صحیح پھرن ہونے پے، کیاں کہ باڑیاں یا پہاڑیاں، ٹریکٹر وی انہاں باڑیاں وچ مستی کرنا ہے۔ پاپا ٹریکٹر نال صحیح کم کنی رہے، دھواں صحیح پٹوائی رہے اس نا۔ ظاہر ہے، یہ گڈیاں اساں چار بانساں نہیں رکھیاں یا، کماں مانیاں رکھیاں یا۔ پاپے نا اے باڑی تے تکنیاں تکنیاں لئی ہوئی نا۔ منٹ سارے لگے 2 تو باڑی ساری لین گئی۔ اک نال اس نے نیچے باڑی ہے اور رہ گیا ہن اس باڑی چ ٹریکٹر کھسن تے اتھے نی روائی کرسن ہے۔ اس باڑی چ ہن کنک آلموسٹ ہی رڑی گئی ہے اور ہفتے بعد اس باڑی چ کنک جمی ایسی ہے۔ ایسا میں ایسا نا تا اس باڑی چ ہریالی ہی ہریالی ہوسی ہے۔ اپلی باڑی نی روائی سو بعد پاپا ہور آئی گیا نچلی باڑی وچ۔ ہن اس باڑی نی کری رہے روائی۔ ہوئے ہوئے ہوئے۔ پاپے ہوراں نی سپیڈ وی چنگی آ۔ نسو نس جائی رہے پاپا، نسو نس جائی رہے۔ کھلنے نا ناں ہی نہیں کنی رہے۔ منگلا ڈیم نا پانی نیچا تے لہی رہیا پر اپنے نشانات اتھا چھوڑتا جائی رہیا۔ اس نا اندازہ ہے تساں گلی زمین سو کری سکنے ہو۔ اے پانی ساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے، اے وی منگلا ڈیم نا پانی ہے، کیاں کہ اے جگہ سی ہے ڈونگی، تے اتھا اے پانی کھلی گیا، اس کھڈے سو باہر نہیں نکلی رہیا۔ اور پتہ سوئی چلی رہیا ہوسی ہے کہ اے دل ہے۔ نقشہ اتھا بنتا ہوا دل ہے نا۔ اور دل اس ویلے ہویا فل گلا۔ اسی ہے کہ کنک تھوڑی جلدی جمی ایسی ہے، کیونکہ اے سکی باڑی ہوسی نا، او ہوسی ہے گلی۔ تھوڑا کہ ٹائم اسی ملی جاسی ہے۔ کسان تاں آنے کہ ڈیم نیچے لہی جائے، تاں اساں اس ایریا اچ کوئی کنک وغیرہ راہی کنا۔ پر حالات اساں کی جنوں ایہا لگی رہے کہ تھنپال دربارا تکڑے کنکاں رسن، اس تو اگے ساریاں زمیناں بیلیاں ہوسن۔ کیونکہ اے سیزن آؤٹ ہونا جانا پیا، تاں آؤٹ سیزن اچ کنکاں رسن تاں پھر کنک جمن نہیں گی اور نہ ہی کنک ہون گی ہے۔ بالکل اس ویلے پانی اجے گراواں کول ہے، اے دور نہیں گیا۔ اے اساں اگے او ڈھیری تک جانے ہونے آں، اتھا تک کنک رنی ہونی ہے۔ پر تھنپال دربارا تک اجے پانی نہیں لتھا تک۔ اے تاں سوئی چیک کرائی ہوئی ہے کہ ٹریکٹر نال باڑیاں چ کنک کسے رنی ہے، پر اے ساں کی نہیں چیک کرایا کہ ملی وچ کنک کسے رنی ہے۔ او نیچے سوئی ڈیم نظر آئی رہیا ہوسی ہے اور اے اوپر ساں کی باڑی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اتھا سوچو ہے پاپے نو اتھا کنک کسے رائی ہوسی ہے۔ اتھا چھانٹے لگے ہوئے نے۔ اس باڑی چ پانی کھلتا ہوا۔ تاں پاپے ہور رائی ہے اتھا کنک۔ اے بینج اساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے کہ چھانٹا اتھا لگا، تاں پاپا ہور اتھا چھانٹا لائی تے گیا، تاں اور کسے لائی تے اتھا گیا سن۔ گھر اساں نہانے آں ٹینکی آلے پانی وچ، تاں تھر تھر کمنے آں۔ تاں اے اوپن باڑی ہے، تاں باڑی چ وی پانی کھلتا ہوا، تاں پاپے ہور اتھا چھانٹا کسے لایا ہوسی ہے، تاں او جائی تے رضائی چ بڑے ہوسن۔ اور وی اس باڑی چ کنک مسے مسے رائی تے گئے۔ کوئی انہاں کی 10 توں 15 منٹ ہی ہوئے، اتھوں او گئے۔ تاں پانی سی تقریباً اجے 1 فٹ نیچے گیا آ۔ اے پاپے ہوراں نی ہمت سی ہے کہ او اس باڑی چ اتھا کنک رائی تے گئے۔ نہیں تاں اس باڑی چ کنک راہنا ناممکن سی ہے۔ سائیڈا اساں تکنے اس ویلے سیکیورٹی گارڈ کھلتے ہوئے۔ او سیکیورٹی گارڈ اس وجہ سے اتھا کھلتے ہوئے کہ پکھیرو اتھا اے دانے کھائی نہ جان۔ انہاں نے بھگانے واسطے اتھا اے شاپر اتھا بدھے گئے ڈنڈیاں اپر۔ تاکہ انہاں کی ترا دوروں پئے، او سمجھن کہ اتھا کوئی بندہ آ۔ یا جسے ہوا جھلے نا تاں انہاں نی آواز نی وجہ سوں او اتھا بالکل نہ اچھن تاں دوروں نسی تے اتھوں ہی لگے جان۔ اج نی ویڈیو جیہڑی سی ہے، او اساں ڈیم پر بنائی ہے اور اس ایریا پر بنائی ہے کہ اتھے علاقے، ایریے نی اور باڑیاں نی صورتحال کے ہے۔ کنکاں تاں رڑی رہیاں، پر مٹھیاں مٹھیاں رڑی رہیاں۔ کچھ تاں چھانٹا ماری رہے، کچھ چھانٹا ماری رہے اور ٹریکٹر نال لئی رہے۔ پر ہن اے ہے کہ اس ایریے اچ مشین نہیں رننی ہے۔ مشیناں واسطے زمین چاہی نی ہونی ہے بالکل سکی۔ جس طرح آ دا ہے، اس چ تے اے ہے کہ رڑی جاسی ہے۔ تے باقی جنوں ماحول ڈیمے چ وی اس طرح نہیں ہون گیا، جس طرح پچھلی واری سی ہے۔ ڈیمے چ ماحول اسے ویلے بننا ہے، جس ویلے اس وچ کنکاں رڑیاں ہون۔ باقی اج نی ساں ویڈیو تک کی، اج کے ساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اے ویڈیو ہوئی گی ساری کنکا پر، جنوں اساں کوئی کنکاں نی ویڈیو کون سی بنائی کہ رائی ہے اساں کنک۔ اے ہے کہ ڈیم نے ایریا آئے ہاں، چلو ہے کہ تھوڑا بہتا ماحول ہوئی گیا کنکا دا۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گیا تو معاف کریا، تو بہت جلد سانی خدمت اک نوی ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔